Kaīls wisēimans. Tēnti ast šis kēsms, kaddan spārts deznimai mes kirdimai gegūzins. Tēt dīgi kāter pagaūwa kwitwei plīderjai, kāigi as teinū wīda plīderjans. Be ankstais šis kēsms bēi zūrgi Mildas dēinan, ainuntkwēi en zallawas 13., adder tēnti ast jāu zūrgi sēmenjas sirdan, zūrgi sēmenjas sirdan, ikāigi kērda, šin mettan kērda, be wissan sen kērdan pergūbi aīnan mēnsin wēlais. Wissan audāst si aīnan mēnsin wēlais. Stawīds ast engnesenis. Gegūzas plīderjai. Wissan spārts palīgu zallawu, wassarai. Adder pa kalēndaran ast jāu dāgs, be jāu zūrgi sēmenjas sirdan. Plīderiska wētra teinū erpilnina stan pastippan plattibin, spārts gardī wētra, wiskwēi ast pippelei, kawīdai, ikāigi kāter teinū etbūda, be turri spārts tūlan ka segītun, be ast wissinda, be dirēi en plīderjans. Tālis per plīderjans ast pjāusē, arwiskai stwen ast dwāi pjāusis. Šī pjāusē, kawīda ast prei tikrai, ast stawīda kreiwa sen dwāi stibbans, kreiwa pjāusē. Be dirīntei en šin garrin, en šan pjāusin, as wissan kērdan mēri ezze Nidas kunstas kolōnijan. Stwen na aīnan kāpan prei Purwinnas kāiman, ni tāli ezze Nidai, anga en Nidai. Na aīnan kāpan Tōms Manns sebbei zeiduns buttan, be prei stan deīktan, na stan kāpan, kitāi kunstenīkai iz Nidas kunstas kolōnijan spārts deznimai pergūbi glūbātun, stwen spārts grazzu, spārts grazzu dirīntei ezze stesmu garbu, ezze šisāi kāpai, dirīntei en marrin, en Purwinnan. Stwen dīgi na stan kāpan, ikāigi jāu na garbin, ainuntkaddan pirzdau karjausnan aūga stawīda kreiwa pjāusē, ni stawīda subba, kāigi stwi ast. Adder dīgi kreiwa, be kunstenīkamans bēi spārts grazzu dirītwei en tennan be glūbātun tennan. As wis mēri ezze stan kreiwan pjāusin, ezze stan kreiwan pjāusin. Eraīna kreiwa pawīsts ast stawīda, kāi tū kwaitēi dirītun en tennan. Tenā ni ast prasta, tenā ast stawīda swarewīngi. Kreiwa pawīsts, kreiwa pjāusē. Tēt dirēimai biskin aūktais, kāigi ast en dāngu. Ērgi wirsēlijans. Ēimai taūwais prei kreiwan pjāusin, prei kreiwan pjāusin.